Tabe mane sangged taung. Yo, ai hitu ite, gabal dami keluarga besar umat Serani Stasi Woa sale. Ai pu'ung agu wangkan dami ite, one sua, mai la'at tana Ende Maria Nggeluk, mai la'at ami ngasang anak ata ka'eng tana, mai lelo ami ngasang ata ka'eng beo. One mai hitun ite, naka gunde kedami, liga ami naka neho wua pandang lami hia, kapu neho wua pau. Ai sua wie, sua leso hia ka'eng neki agu ami. One mai hitun de ami keluarga besar, lonto torok ami loce neki sale. Kut sor monggong kamping Mori bo go, kudut kaing kamping Sengaji, kut co'o koe ngasang mose apa, mose ngger olo. One mai hitun ite te torok ami, kut tegi ngasang bolek loke ami, baca tara, sangged umat stasi apa, Stasi Woa dami. Ya, mane ho'o kole, mane ho'o kole ami, mai podo kole lami Ende Maria Nggeluk, kudut le, ngger le ngasang gereja paroki apa, Paroki Narang. Ho'o kali tiu ite, keluarga besar one mai kelompok Lebang, te tiba ngasang Ende Maria Nggeluk, kut tegi rang. Kut kopi ole sitena ya anggit, moga torok ite loce neki, kut cama koe agu ami, aine ane sale ami, tegi ngasang, kut le hia kut pande molor mose ngger olo. Kut le Ende Maria Nggeluk koe ngasang tombo dami ga, kamping ngasang Mori ho'o, kut pande bolek loke, baca tara, one mose ngger olo dite, kut tegi uwa gula, bok ngasang leso. One mari rondang, ramang coba bakul lite tongkut, tongkut Ende Maria, kut tegi kole ngasang uwa gula, bok leso. Yo, hitu serah dami. Ai ho'o ite, ase kae, te tiba Ende Maria. Sekian dan terima kasih. Woi, musim, e. Musim. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Maria, Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Tabe mane sangged taung. Yo, ai hitu ite, gabal dami keluarga besar umat Serani Stasi Woa sale. Ai pu'ung agu wangkan dami ite, one sua, mai la'at tana Ende Maria Nggeluk, mai la'at ami ngasang anak ata ka'eng tana, mai lelo ami ngasang ata ka'eng beo. One mai hitun ite, naka gunde kedami, liga ami naka neho wua pandang lami hia, kapu neho wua pau. Ai sua wie, sua leso hia ka'eng neki agu ami. One mai hitun de ami keluarga besar, lonto torok ami loce neki sale. Kut sor monggong kamping Mori bo go, kudut kaing kamping Sengaji, kut co'o koe ngasang mose apa, mose ngger olo. One mai hitun ite te torok ami, kut tegi ngasang bolek loke ami, baca tara, sangged umat stasi apa, Stasi Woa dami. Ya, mane ho'o kole, mane ho'o kole ami, mai podo kole lami Ende Maria Nggeluk, kudut le, ngger le ngasang gereja paroki apa, Paroki Narang. Ho'o kali tiu ite, keluarga besar one mai kelompok Lebang, te tiba ngasang Ende Maria Nggeluk, kut tegi rang. Kut kopi ole site naya anggit, moga torok ite loce neki, kut cama koe agu ami, aini ane sale ami, tegi ngasang, kut le hia kut pande molor mose ngger olo. Kut le Ende Maria Nggeluk koe ngasang tombo dami ga, kamping ngasang Mori ho'o, kut pande bolek loke, baca tara, one mose ngger olo dite, kut tegi uwa gula, bok ngasang leso. One mari rondang, rebang coba bakul lite tongkut, tongkut Ende Maria, kut tegi kole ngasang uwa gula, bok leso. Yo, hitu serah dami. Ai ho'o ite, ase kae, te tiba Ende Maria. Sekian dan terima kasih. Yo. Rabang dite. Ngasang anak Ende Maria, eta ngaso wa cucu, ine wai si ata rona, ata naka agu ata kapu Ende Maria, mai sale mai Stasi Woa, one leso ho'o, anak dite, ine wai si ata rona, kudut serah one anak ngasang KBG Lebang, luar Wilayah 1, Paroki Narang. One mai hitu, rara nami kamping ite ngasang ase kae. Ai ite, te kudut kebe dite, ha ite lampa, te langkok Ende Maria. Lesen memang hitu. Ya, one mai hitu, Ende Maria, ho'o ami, kudut langkok lami ite, eko lami ite, neho ase kae rang ini selalu mendoa, ayah semua orang sih. Ai ho'o ga, teing ite kebe dite, hal ite lampa. Ende Maria, ho'o ami anak dite, kut pola ite ngger le Paroki Narang. One mai hitu, tegi ami, wala mane-mane ho'o, teing te bang dera, teing te bang cindari, kut uwa gulan, bok leso. Cala manga jogot one lako dite, mai sale mai Stasi Woa, kut pola ite ngger le paroki, Ende Maria, kisah lenga ho'o. Kut kepet, one mai tu lagu te, kut te cai one lako dite ngger le gereja Paroki Narang. Ende Maria, ho'o ami anak dite, kut pola ite lami ngger le Paroki Narang. Ya. Terima kasih. Prosesi antar patung sampai ke kecamatan. Di depan patung Bunda Maria, di belakang patung THS-THM, di belakang itu semua rombongan yang mengantar patung termasuk wilayah KBG 2 Lebang, 1 Lebang. Asik ya, Mas Alang. Kakak apa? Kakak terus. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bunda, ku datang dengan tangis dan penuh dosa. Ku mohon, Bunda.